Ṃwiin ejja jar kōn kōnnaan in wōt, pitōk pein jibwid im jiṃṃaad, naan eo ṇe añōkke. Juon in naan ekāāl im jej kab roñ, bōtaab bōlen eḷaptata ñan ro reddik. Ejja naan in añōkke. Naan in añōkke ej pedped wōt ioon kōto. Wōtlọkin kōto kab buñin kōto. Kōto ko rej buñ jān rear, eḷaññe rej itok ilo juon wōt wāween, ekwe jej ṇa etan kōto jejjet, ejjab bar ukoktak. Eḷaññe ej itok ilo jokḷā, jej ṇa etan jokḷā, ejāmin ukoktak. Eḷaññe ej itok ilo limaanrak, jenaaj ṇa etan kūtak, ak ejāmin oktak. Ak naan in añōkke, meḷeḷein, eitok ijeṇ, ak eitok ijeṇ. Juon kōto eo ekkā ke ejjab tōt. Eitok kapilōñ, ṃōttan jet minit, bwe en iiō juon awa in an itok kapilōñ, eoktak im jokḷā, itok iōñ. Im enaaj āindein aolepen rainin, eañōkke kōtoon. Ilo āt eo juon, rūtto ro rekōn kōjerbale, rekōn ba añkidid añkol. Eitok ijeṇ, eitok ijeṇ, kōto eo ejjab tōt. Kōnke ekōtoon añōkke. Ekwe eñṇe naan eo kar itok kajjitōk kake ṇe. Im ewōr ad kōtmāne bwe rein rekar letok naan in añōkke, bwe jen kōnono kake kiiō, ak eṃṃakūt in kab laajrak in en kōmmeḷeḷeiki, bōlen ñan ro reddik im rej jañin kar roñjake, ukoktak kab eṃṃakūt in kōto. Ajri raṇ, jekōṇaan jiroñ koṃ bwe kōto ejjab itok ilo juon wōt un, kab ejāmin dāpdep ilo an naaj pād ilo juon wōt jikin. Ej aikuj eṃṃakūt iien otemjej. Jet iien kwōnaaj ḷak ruj ḷọk ejokḷā, ekkar ñan kōto eo an rainin. Im enaaj kōto eo an rainin ñan boñ jokḷā. Jet iien kwōnaaj ḷak ruj ḷọk, eitok rōk, limaanrak, enaaj kōto eo an jimettan in rainin, ak jimettan eoktak im itok rilik. Ak kōto jab in añōkke, minit otemjej ej eṃṃakūt. Eitok rilik, eitok rōk, eitok iōñ. Eañ jebwābwe. Kōnke āindein kōto in. Ekōtoon ḷọk im lele, eitok ijeṇ im ijeṇ. Ekwe eñṇe kōto eo me rekar kajjitōk kake.